Iien in. Ilo iien in kiiō, Alele TV program ej pād ioon mejatoto in. Eḷap ad utiej ilo iien in im jej ṃōṇōṇō bwe epād ippād ijin juon iaan ri-bwebwenato ro ad ilo Ṃajeḷ in. Im ej kab juon kōttan an naaj pād ioon mejatoto in ñan adwōj roñjake aō kajjitōkini jet iaan kajjitōk ko ebwe aer eḷḷap ikijjien jeḷā ko ad ilo jilu wāween ko repād ippād kiiō ñan ad naaj kajjitōkini. Wāween kein jilu jepojak in eọroñ ippān Bailōñ Namdik, ej juon kōn iruj ko jilu, im eo kein karuo, ennaan ko jilu, im eo kein kajilu, ej tūb ko jilu. Jilu in lelkan in jeḷāḷọkjeṇ an rūtto ro renaaj kar jako, ak unin ad ṃōṇōṇō ilo iien in kōnke epād ippād ñan ad maroñ naaj leḷọk jet kajjitōk ñan e ikijjien wōt laajrak kein jilu eṃōj aō kar laajraki. Im ilo iien in ke jepojak bwe jen kajjitōkini, ekwe ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk ikōṇaan kajjioñ ṃōk leḷọk mejatoto in ñan e ñan an maroñ kwaḷọk jidik ñan kōjwōj eḷaññe emaroñ baj kōṇaan kwaḷọk ta eo eba ṃokta jān aō kajjitōkini. Mister Bailōñ Namdik, etal wōt im kajjioñ kwaḷọk jidik. Koṃṃool, Reverend Kaniki, im ij quote ej wōt last name eo aṃ. Āinwōt aō jab maroñ ba kiiō, ak tokālik bōlen inaaj maroñ. Im ṃokta jān aō naaj bōk jidik kuṇaō, ij lewōj aō iọkwe ekkar ñan kona ko āinwōt ami jeḷā. Ekar baj emān wōt jān etto. Im iọkwe koṃ aolep. Im iṃōṇōṇō in naaj bōk jidik kuṇaō āinwōt ke ij kwaḷọk ainikiō ñan aolepen kona kein emān im aolep armej ro eḷaptata ajri ro nejid ñan adwōj bōklōñtak jet bwebwenato ko me meñe rejjab kanooj in naaj meḷeḷe ilo aō kwaḷọki ak ijeḷā enaaj bwe ami bōk ṃōttaer im meḷeḷe kōn ta ko me jewōj ej mour ekkar ñan ṃanit kein ad ak bar wāween kein me renaaj jarjar ilowaan bwebwenato kein. Aet, koṃṃool. Ilo iien in kiiō ij itok bwe in kajjitōkini kōn jet iaan men ko iar kwaḷọk kiiōḷọk jidik ñan an kajjioñ kōmeḷeḷeik kōjwōj joñan wōt an maroñ. Im men eo ṃoktata inaaj kajjitōkin Mister Bailōñ kake ej iruj ko jilu. Kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ke kōj jej jab meḷeḷe ke ewōr jilu kain iruj repād ilo jeḷā ko ad? Im iien in inaaj lewōj ñan eok ñan aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Koṃṃool, Kaniki. Ilo jabōn bwebwenato ko ad āinwōt ad kar roñjaki jān rūtto ro ad, eḷaññe irooj eṇ ej jerakrōk, ekwe ej waḷọk iruj kein jilu me eṃōj aer laajrak ñan aer waḷọk. Im iruj eo ṃoktata ej ba iruj in ioon ñōl. Eḷaññe eṃōj aer kōjjeḷā im ba irooj eo enaaj jāde ilju, kiin ṇe aolep āinwōt jewōj naaj waje meto ṇe, lik ṇe im lale ṃae iien jenaaj lo ṃaal kaṇ wa eṇ reḷak bōk likḷọk ioon ñōl āinwōt ad loe. Ekwe kiin ṇe ej jino iruj ṇe ṃōṃkaj. Jeba ekwe ewa, ewa an armej bwe kwōlo wōjḷā eṇ, ñe wōjḷā eṇ ak ānbwinnin wa eṇ. Kiin ṇe kwōnaaj joona ro jena kwō ba, nana an jet kanooj in ioon nemeto in eo an pipikot ke jemour. Ekwe unin bwe en waḷọk kakadede āinwōt in, kōnke ilo ad meḷeḷe eḷaññe enaaj itaak tok wa kā, ekwe elōñ wāween eṇ enaaj bōktok naan ko reṃṃan ak bar jet wāween ko me renaaj kemour kōj. Eo me jewōj ej pād in pojak ṃae wa in waan irooj in. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik iruj ko jet ijellọkun iruj in ṃoktata? Koṃṃool, ekwe, iruj eo kein karuo eñṇe ej ba iruj in ioon kappe. Kōnke ilo an itaak tok wa e, kiin ro wōj me jewōj kar pojak tok ñan adwōj wōnṃaik irooj im ro i wa e. Kiin jewōj ej iọkiọkwe ṇa ije ioon kappe. Im kiin ke jewōj ej iruj tok ippān, eñṇe unin an waḷọk iruj ṇe me kein karuo im jej ṇa etan iruj in ioon kappe. Iruj eo āliktata kein kajilu, āinwōt an kar waḷọk ilo naan ko kein. Ālikin ad wōj kōjeṃḷọk iruj eo kein karuo im iọkiọkwe, kein etokḷọk iien e, ekwe, iruj in eoon wōt. Ededeḷọk an tokḷọk iien e im kein jejej ajal ippān ioon āne im kwaḷọk jabdewōt ad wōj ṃōṇōṇō ñan e im eiruj aolepen āne in āinwōt an naaj ṃakūtkūt ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ ko ad ñan ad kairooj irooj ḷapḷap in ad. Aet. Koṃṃool wōt. Alikkar ke kwōn ba iruj ṇe āliktata, iruj in eoon wōt ṇe, emaat aelōñ eṇ ṇa ijeṇ ippān irooj eṇ. Ejiṃwe ke? Ejiṃwe, aolepen. Ekwe kiiō in bar kajjitōk ṃōk ippaṃ ikijjien tūp, tūp ko jilu. Āinwōt ke jej roñ ke ewōr tūp, a jej jañin kanooj meḷeḷe. Eḷaññe ewōr kakadede, kab eḷaññe ewōr meḷeḷe ko, kwōmaroñ ke likḷọk kiiō, tūp ko jilu. Koṃṃool wōt. Ippān irooj raṇ ad, ewōr jilu tūp ko iturier. Āinwōt ad kar bar roñ jān ri-bwebwenato ro ad ak aḷap ro ad. Im tūp ṇe kein kajuon ej ba, tūp aini, tūp eo ro aintok im uje bwe en jab ṃwiio depḷọk. Unin bwe en waḷọk nenaan kein ikijjien tūp ṇe kein kajuon. Kōnke eḷaññe rej ba ekwe irooj eo ej jāde, kein ṇe jān āne ko rettoḷọk, ñe kar baj aelōñ in eo, jenaaj kar ṃōṃakūt jān Laura im Roñroñ im Kōḷaḷ-eṇ im eñṇe tok, a eṃṃakūt jān Rairōk im etak, bwe jejej jibadektok ijeṇ irooj eṇ epād ie im jejej aintok tūp eo ṇe jej aintok kein. Ṃae iien im jar eo kweilọk tok ṇa iturin ṃweo iṃōn, ekwe, eñṇe tūp eo kein kajuon eñṇe. Wōnṃaanḷọk wōt. Tūp eo kein karuo, eñṇe ej ba, tūp booje. Meḷeḷein, kōnke kein, eṃōj ad wōj aintok jān ijoko rettoḷọk. Ak kein jejej bobo tok ṇa ije iturin ṃweo iṃōn irooj. Rej bobo ṇa men ṇe bwe en jok tūp eo im liṃo eo. Ālikin ad wōj bobo tok ro ṇe me emaat kein jej deḷọñ, ñe deḷọñ, ñe irooj eṇ ej pād ilowaan ṃweeṇ, a eḷaññe ej pād wōt ijekaṇ inabōj, ekwe kein jejej ajal tok ṇa iturin. A deḷọñ tok ilowaan ṃweo iṃōn bwe jen kajok tūp ṇe kein kajilu me ej ba tūp kajokjok. Ñe baj ña ideḷọñ, bōbadikdikḷọk im deḷọñ im jijet im koṇ ṇa iturin. Ewātok raṇ ilik, rej deḷọñ tok im baj jijet āinwōt ilo ad ṃantin kairooj wōj im baj kepaḷọk irooj ad. Jej naaj maat tok im etal, etal, etal im ḷak maat jar in. Jelo ke ejok tūp eo. Eñṇe me rej ba, bar iwiaak bwe en jok likajokjok in, ejok tūp eo im liṃo eo. Iien ṇe kwōnaaj ḷak reitok im lale irooj e, ekilbure turin mejān. Joñan an ṃōṇōṇō ke ejok tūp eo. Ej reitok lale lijeḷā iturin, ej reitok lale kōjwōj, joñan ṃōṇōṇō ṇe ippān. Ekwe eñṇe, ekwe inaaj bar ālij tūp ṇe kein kajilu. Bar iwiaak bwe en jok likajokjok in, ejok tūp eo im liṃo eo. Ṃae iien ejok tūp eo im jej ikōñ, eṃōj, kein ṇe enaaj waḷọk. Eḷaññe jān irooj eṇ a jān jet iaad, jet iaan rein me rekar kweilọk tok, jenaaj roñjake jet naan ko. Ekwe, er kaṇe tūp ko jilu kaṇe me eṃōj aō kōmeḷeḷeiki āinwōt aer kar waḷọk kein. Ḷak kwōj lewōj ḷọk ḷe, jemaroñ ke ba ḷe bar juon kakadede ba, en jok likajokjok in, ebok jokko in. Ekwe ej kab baj lukkuun. Ejjeḷọk kabwilōñlōñ in. Ekwe men in, ekadik kabwilōñlōñ bwe men ko jekar jaje kein ak jej roñjaki. Jej kaṃṃoolol eok, Mister Pailōñ Naṃdik kōn aṃ kar bōktok iruj ko jilu, kab tūp ko jilu, im kwōj baj kōḷmānḷọkjeṇ wōt kōn naan ko jilu, ñe kwōmaroñ keememeji ilju im jekḷaj, kwōnaaj bar jepḷaaktok kaki. Ak program in ej lewōj an kaṃṃoolol eok kab aolep jar kā rej reiṃaantak im lo arro kōṃṃane kajjitōk im uwaak in arro ijin, ikijjien wōt iruj kein me jekar jab kōjerbali bwe jejaje, kab tūp kein rekōn jab booj kōjwōj bwe jebar āinwōt jaje. Kōn men in, kwōkadik eṃṃool, im kwōn kab jouj im bar kōjepḷaaktok nuuj ko jilu, me ej ijjino jān nuuj in eoon meto im eoon āne ñan nuuj eo iāne tata. Ekwe, enaaj bōlen bōjrak arro kajjitōk im uwaak ijin, ak program in ej lewōj an kaṃṃoolol eok, joñan wōt an maroñ.